Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ifuli zi falukha ita ba wangerönusi taroma li Lowalangi, ba Minggu Advent si tölu ba zi ma'ökhö andre. Fatua lö tafondrondrongo daroma li Lowalangi ba data honogö dödöda mafefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Matohugö ba wama'anö tödöma, fa'aurima ba wanema'ö fe'asomö Yehowa, ya'ia wamafondrondrongo daroma limö, ba ma'andrö öfahaö ndra'aga, botokhi ba dödöma fa'abölömö, ba mabe'e dödöma ba wanema'ö. Yaduhu. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li Lowalangi ni'angerönusida ba zi ma'ökhö andre tehalö moroi ba zura Yesaya faza 12, ngawua si 1 irugi ngawua si 6. Imane taroma li Lowalangi. Ba na luo da'ö ba ömane, U'andrö saohagölö khöu ya'ugö Yehowa, noa sa mofönu ndra'ugö khögu, ba no döhö wönumö andrö, ba no örara dödögu. Hiza fangorifigu Lowalangi, abe'e dödögu, ba lö ata'u ndra'o. Fangabe'egu sa'ae Zo'aya, Yehowa, sinunö Ia khögu, ba no tobali fangorifigu Ia. Ba omuso dödömi ba wana'u idanö ba gumbu wangorifi andrö. Ba mimane na luo da'ö, mi'andrö saohagölö khö Yehowa, mi'angaröfi li döi-Nia, midunödunö ba niha baero wolau-Nia andrö, mituriaigö wa no sebua döi-Nia andrö. Misuno Yehowa, sebua nilau-Nia, ya terongo da'ö ba gulidanö ma'asagörö. Mi'omusoi'ö dödömi, ba mi'anunö ya'ami banua Ziona, me no sebua Ni'amoni'ö ndraono Gizera'eli andrö ba khömi andrö. Irugi da'ö wa ubaso ayati daroma li Lowalangi, ufuli uwowai ndra ama ina ma'afefu. Salom, ya'ahowu. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya, so dombua ngawalö zagasese alua ba wa'aurida ba gulidanö andre. Ya'ia da'ö, na tenga ya'i fa'abu dödö, ba alua wa'omuso dödö. Na tenga ya'i howuhowu, ba alua noro dödö. Si dombua ngawalö da'a tefalali-lali alua ba wa'aurida. Ba da'ö zagasese alua, awai tola omuso dödöda ta'andrö saohagölö khö Zo'aya, na alua wa'omuso dödö. Na tatema howuhowu. Ba na alua gabula dödö, na alua noro dödö, ataya ba gera'erada ba dödöda fefu wangandrö saohagölö, ataya wa'omuso dödö, taŵa hörö da'ö zagalua ba fangerau mbawa. Ba daroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre ifahaö ita, ifasugi ba dödöda. Ena'ö ya'ita omusomuso dödö ba tasunosuno Zo'aya gofu hadia zalua. Ena'ö ba wa'aurida ba wekolida ba gulidanö andre owuawua manö dödöda. Omusomuso dödöda ba wolo'ö Keriso. Ofeta dania ba wangawuli Zo'aya ita Yesu Keriso. Ba wombaloida So'aya, ba wombaloida fe'aso wangawulinia, ena'ö omusomuso dödöda. Da'e nifa'ema Yesaya ba mbanua ndraono Gizera'eli luo no. Ena'ö ya'ira lasuno Zo'aya ba la'andrö saohagölö. Hadia mbörö? Iraono Gizera'eli me luo da'ö, ifatörö khöra huku Lowalangi. Börö me no laröi Zo'aya. Ba mbewera laŵa'ö wa ya'ira lö laröi Lowalangi. Ba ba gamuatara sero ma'ökhö ba nifaluara, abölö la'o'ö hadia niŵa'ö Mba'ali. Ba wanguma'öra ba dödöra ha Lowalangi manö da'ö wangabölöra. Ba hiza'i, ba wolaŵa soi bö'ö banua Aseri. La'andrö wangabölö moroi ba wanua ndrawa Miserai. Irege ira ama ina hadia zalua, börö me no faröi ira ba khö Zo'aya andrö ifatörö khöra huku Lowalangi, andrö wa te'oloi'ö, tetibo'ö ira ba mbanua bö'ö. Da'ö hukuman Lowalangi nibe'e-Nia, börö wa lö hadöi aro dödöra ba khö Zo'aya. Ba hiza sa'atö, aboto ba dödö Lowalangi wa banua-Nia sa'atö ira. Ifuli tupu ba dödö-Nia wa'ahakhö dödö. Ba gotalua wanguhuku-Nia banua-Nia. Ba da'ö ifuli i'asogö, i'angeraigö Lowalangi hewisa ba wangefasi ya'ira, hewisa ba wangorifi ya'ira mangawuli. Andrö wa iŵa'ö khöra Yesaya, "Mi'omusoi'ö dödömi. Ba ginötö da'ö dania ba mimane ba ma'andrö saohagölö ba khö Zo'aya, masuno-suno Lowalangi." Hadia börö? Börö me i'ila Yesaya andre wa fanguhuku Lowalangi ya'ira tenga si ogötö'ö. Ha si tobali famaha'ö. Ha si tobali degu-degu ba khöra, ena'ö böi aolo manö dödöra ba gamuatara. Ena'ö böi itugu fandröndröu manö ira ba khö Zo'aya. Eluaha hukuman nibe'e Lowalangi khöra. Ha lala ba wogaoni ya'ira. Ha lala ba wamangesa tödöra, ena'ö lafuli ira ba khö Zo'aya. Irege molo'ö na'i Yesaya andre wa huku nibe'e Lowalangi andre khöra si tobali howuhowu. Lowalangi ifuli ikaoni ira. Ifuli i'ohe ira ba mbanuara. Lowalangi toröi ba gotaluara. Lowalangi sa'ae si tobali fangabölöra. Lowalangi si tobali famokai tödö era'erara ba wamalua fefu ngawalö nifaluara. Da'ö si tobali fangabölöra ba zi sandro fa'aurira. Da'ö zi tobali danedane wa'omuso dödöra. Da'ö zi tobali danedane wa lö mamalömalö la'andrö saohagölö ba khö Lowalangi. Börö me no ifalua khöra wangorifi Lowalangi. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya. Hadia göi zi tobali danedane wa'omuso dödöda wa lö mamalö ta'andrö saohagölö ba khö Zo'aya? Asese tabe'e danedane wa'omuso dödöda ba gulidanö andre, ya'ia na no tasöndra zomasi dödöda. Asese tabe'e danedane wa'omuso dödöda ba gulidanö andre, ya'ia na no tasöndra fefu ngawalö hadia igisöisö dödöda. Ebua gefe tasöndra. Ebua haratoda ba gulidanö andre. Andrö dania wa afönu sa ita fa'omuso-muso dödö. Ira ama, ira ina, na da'a tabe'e danedane wa'omuso dödöda ba khö Zo'aya, ya'ia hare ba gulidanö. Lö hadöi wa tola si ogötö'ö wa'omuso dödöda ba da'ö. Hadia börö? Börö me harato gulidanö andre tenga si ogötö'ö. Hewisa na lö hadöi harato? Hewisa na lö hadöi tasöndra gefe ba lala halöwöda? Hewisa na tekiko lala wohalöwöda? Hewisa na alua wökhö ba wa'aurida irege ba wolohi fökhö andre ahori fefu gana'ada, haratoda? Hadia ba wa'omuso dödö nasa so ita? Hadia lö aetu ita ba wanuno-nuno Lowalangi? Ira ama, ira ina, da'a zagesese alua. Taŵa hörö zalua na si mane da'ö. Fatahisa fekökökökö. Andrö ba daroma li Lowalangi andre da tahogö ba wangerönusi, ba wama'anö fa'aurida. Ena'ö böi aetu ita ba wogaoni töi Zo'aya. Böi aetu ita ba wa'omuso dödö ba khö Lowalangi. Ba wa'aurida andre, ba wombaloi So'aya ita Yesu Keriso. Börö me tenga harato gulidanö. Tenga hare ba gulidanö danedane wa'omuso dödöda. Hadia i? Danedane wa'omuso dödöda ya'ia wa'omasi Lowalangi, ya'ia zi no Ifalua ba wa'aurida. Me aekhu niha ba horö, Lowalangi Ifatörö huku ba niha. Ba hiza sa'atö, Ifuli ahakhö dödö Lowalangi mbanua-Nia. Irege wa tupu ba dödö-Nia. Ifuli Ibokai lala. Andrö wa möi Ia tou ba gulidanö ba wangorifi. Wa itehe mate ba döla röfa. Itehe aduwa ndro-Nia. Ba wogaoni sa'atö niha si no aekhu ba horö ena'ö mangawuli khö-Nia. Da'ö danedane wa'omuso dödöda ba khö Zo'aya. Danedane wa'omuso dödöda ba khö Lowalangi, börö me no i'alösi wönu-Nia. Heŵa'ae ba wönu-Nia mena'ö börö horö nifaluada, ba no i'alösi da'ö So'aya, no igantikö khöda faoma fa'omuso dödö, no igantikö khöda faoma fangorifi. Ya'ia itehe zi mate, ya'ia itehe nifakao, ena'ö tola ohahau dödöda. Da'ö danedane wa'ohahau dödöda. Da'ö danedane wa'omusomuso dödöda ba wa'auri. Omuso dödöda ba khö Zo'aya, börö me ya'ia samösa zangorifi ya'ita. Irege tamane wanguma'ö wa fa'omuso dödöda ba wanunonunoda Lowalangi, böi tabe'e dali hadia ia zalua ba wa'aurida. Böi tabe'e dali alua howuhowu, dali alua wa'omuso dödö börö me no tatema hadia ia zomasi dödöda. Tenga da'ö dali wa'omuso dödöda. Hadia i? Gofu hadia zalua ba wa'aurida. Oya manö zagalua tefalali-lali ba wa'aurida andre, asese itörö ita fa'abu dödö. Asese itörö ita noro dödö, fa'atebai, fa'apö'apö soguna. Tenga da'ö si tobali dania wangalösi wa'omuso dödöda. Gofu hadia zalua ba wa'aurida. Na alua fefu ngawalö noro dödö ba wa'aurida, maka da'ö zalua ba gera'erada ya'ia, wa ya'odo andre no i'orifi Lowalangi. Wa fa'aurigu no so Lowalangi ba wa'aurigu ba dödögu. Da'ö si tobali danedane fangabölöda. Andrö dania wa lö aetu ita ba wa'omuso dödö, lö aetu ita ba wangandrö saohagölö ba wanunonuno Lowalangi. Sebua ba si sökhi nifalua Lowalangi khöda. Andrö wa'omusomuso dödöda. No i'alösi wönunia, ba no ifa'ema khöda wangorifi, ifa'ema khöda wa'abölö. Lowalangi iada'a no so ia ba wa'aurida. So'aya ya'ita Yesu Keriso, faofao ia ba wa'aurida ero ma'ökhö. Andrö wa'afönu ita fa'omuso dödö. Andrö wa'afönu ita fa'abölö, fa'ohahau dödö ba fangandrö saohagölö ba wanunonuno Lowalangi. Ba ni'andrö daroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, ena'ö fa'omuso dödöda da'ö, fangandrö saohagölöda da'ö, ena'ö böi ha ya'ita samösa sorasoi. I'o'ou ita göi daroma li Lowalangi ena'ö tafa'ema ba gulidanö andre. Si mane nifa'ema Yesaya mege ba mbanua Gizera'eli, ena'ö göi laturiaigö, ena'ö lafa'ema. Da'ö halöŵöda ira ama ina ba wangai halöŵö Zo'aya. Si tobali tandra wa ya'ita niha si no te'orifi. Da tahalö halöŵö Zo'aya tafa'ema ba gulidanö andre wangorifi si no tatema. Si tobali tandra wa ya'ita andre no te'efa'ö ba horö. Si tobali tandra wa ya'ita andre solo'ö Lowalangi. Da tahalö halöŵö Zo'aya tafa'ema duria-Nia ba gulidanö andre. Irege ulidanö andre to'afönu lakhömi Lowalangi, afönu lakhömi Zo'aya. Irege ato aolo dödönia ba wolo'ö somasi Lowalangi. Andrö da tafa'anö wa'aurida, da ta'angerönusi wa'aurida ira ama ina, ba wamaluada, ba wanörö tödöda Advent si tölu irugi ba zi ma'ökhö andre. Ena'ö böi aetu-aetu wa'omuso dödöda. Böi tabe'e dali mege no na agalua gabula dödö. Gofu hadia zalua ba wa'aurida, da'ö nitöngönida, wa no i'orifi ita So'aya ya'ita Yesu Keriso. No ibe'e khöda wa'abölö, no toröi Lowalangi andrö, no so Lowalangi andrö ba wa'aurida. Da'ö si tobali danedane wangabölöda. Wa lö aetu-aetu ita ba wa'omuso dödö ba wa'ohahau dödö. Si fao ba wamalua buabua satulö, buabua si sökhi, börö me ta'ombakha'ö ba gulidanö andre duria So'aya. Ni'oroma'öda ba gamuata ba buabua. Da'ö zi tobali lala wa'aurida ba wombaloi ba wamaondragö fa'atohare Zo'aya. Imane khöda nitanö ba dödö moroi ba zura Yesaya faza 12 ayati 5, "Me suno Yehowa sebua sanilau-Nia, ya terongo da'ö ba gulidanö ma'asagörö." Mangandrö ita. Ama Lowalangima, no öfa'ema khöma daroma li-Mö ba ma'andrö sibai saohagölö. Ba ya tobali fa'abölöma fa'atuatuama da'ö, ena'ö lö aetu-aetu ma'omuso-musoi'ö dödö ba wolo'ö Ya'ugö. Lö aetu-aetu ma'andrö saohagölö gofu hadia zalua ba wa'aurima. He na itörö ndra'aga fa'omuso dödö, itörö ndra'aga fa'abu dödö. Ba lö tobali dali da'ö khöma ba wamalua fa'omuso dödö. Da'ö zi tobali dali wa'omuso dödöma ya'ia wa no ö'orifi ndra'aga, no öfalua khöma zi sökhi, si lö ikhamö tödöma, si lö ikhamö era'erama, no öfalua wangorifi ya'aga. Ya aro ndra'aga ba da'ö ba wolo'ö Ya'ugö ba zi sandrohu fa'aurima, irege mabaloi wangawuli-Mö ba wamöfö'ö niha samati. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu.